Apolokiniton ajakanut ko district alo ko Soroti, Agre Muramira, ŋesi ebala ebe erai kwana epelu lo ituŋa lu emedautu aitwasam ejok. We commit to make sure that we follow up on operation and maintenance. Water officer, operation and maintenance. Pump mechanics, how many are we here? You are only two. These wells are very good. You know we have been hitting dry wells. Let them never die, because this community needs them. Abwoikiniton epresident ko district alo ko Soroti, Salim Komakech, ŋesi ebala ebe aswam na iswamata Welthungerhilfe nesi ejokuna noi. That we will give you all the necessary environment to operate freely. But also we want to request all the stakeholders here that let us encourage proper maintenance so that the projects we get from partners, even from government, is well maintained, is well sustained for longer periods of time. Apolokiniton erioŋet lo ko Welthungerhilfe, Harriet Agemo, ŋesi inerit ebe mam ekoto ituŋa atemar ebe agilon erioŋet ŋun, konye erai nukec. Otoma Soroti ne ibokit agilon akanyare o Tubur keda Arapai, itemonokin da agilon atomon auni o Tubur keda Arapai, ibokit icolonin iare keda itemonokin blocks iuni o Tubur keda Arapai. Do utai ijaikin edistrict iboro lu tetere kes idarete, tetere itwasamak idarete. Apolon eicoloŋ lo iuniet otem Tubur, Moses Abaci, ŋesi etur Welthungerhilfe kanu amuno ka amina kec kanu ituŋa lu o Tubur. Erai lem ibore yen epol agogoŋ do erai ationis na epol noi ejaas kada kadai lo akipi ido akoto eoŋ atemar ebe erai ibore na arereŋ do erai ibore ne elaŋir ake agogoŋ noi, naarai Welthungerhilfe abu nere acamun aupakin itemokin agilo na aŋon ne elaŋit alaete noi nu asubat akwa nebala etetak. Sodi abokikin bobo iso agilo na aŋon bon ejok kanu adepar. Anepanen apolon esomero lo Aparisa Tubur Primary School, Martin Eriau, ŋesi ebala ebe Welthungerhilfe ojari obusi, kanu adukokin kesi icolonin nu kwana itosomaite idwe. Akoto aisialamikin apugan noi keda ajokotau lo ebu obu aiŋarakin anu adukokin idwe ecoloni, nara kwana eŋarak apesur. Konye akoto ailip eofis lo akao, arejaun arereŋ adio kere, iŋaraka esomero kede atukonon epukoro. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district alo ko Soroti. Parents, buy for us scholastic materials to support our education.